Хочу процитировать, продекламировать карагаш-ногайские поговорки на языке оригинала. Карт теректе буьр битпейди, жас теректе буьр битеди. Жапалак кус мактанды жардан тышкан алдым деп, жаман киси мактанды жаксыдынъ жагасынан алдым деп. Жаманнан жарты касык ас калганнан жаман курсак жыртылсын. Атты камшы оьлтирер, эрди намыс оьлтирер. Олактан салак жаман. Атасы оьлген жигиттинъ тав тереги жыгылды, анасы оьлген кисидинъ айланасын сув алды. Оьзине тиймеген жылан 100 жасаган. Арашага таяк тиеди. Агаштан басын кессенъ, туьби калады. Адам коьрки опырак, терек коьрки жапырак. Экевдинъ бириси оьлсе, бириси калады. Жалгыздынъ оьзи оьлсе, кимиси калады? Соьйлесенъ, соьз шыгады, туьртсенъ, коьз шыгады. Соьйлесенъ, соьз тувады, соьйлемесенъ, неден тувады? Йол жуьрген казнага ушырайды, соьз кылган баьлеге ушырайды. Коьзинъ авырса, колынъды тый. Жасымды сорама, куьнимди сора. 50 жылда эл жанъырар, 40 жылда жер жанъырар. Тентек болсанъ, тегисинъ мен бол. Эски жемес, коьрген ырас. Дос бергеннинъ туьсине карама. Досынъ берсе кум, ошына жум. Эсик алдыннан жел шыкканша, уьй артыннан жав шапсын. Байдан кайткан кыздан кайтып шапкан жав артык. На старом дереве почки не завядают, на молодом завядают. Сова птица хвалилась, что достала с берега мышь. Плохой человек хвалился, что схватил доброго за ворот. Чем оставлять плохому человеку еду, пусть лучше лопнет добрый живот. Плеть загубит лошадь, человека честь. Ленивый, неопрятный хуже неряшливого. Если умирает джигит, горное дерево свалится. Если умрёт мать, всё вокруг затопит вода. Змея, которую не трогали, жила 100 лет. Тому, кто разнимает, достаётся палка. Срубишь дерево, останется корень. Красота человека в одежде, красота дерева в листьях. Когда умирает один из двоих, останется один. Кто же останется, если умрёт одинокий? Разговор рождает слово, ткнёшь, выколешь глаз. В разговоре слово рождается, без разговора откуда ему взяться? Кто много ходит, тот казну найдёт, кто много болтает, на беду наскочит. Если глаза болят, то уйми свои руки. Не спрашивай о моих годах, спрашивай о житье-бытье. В течение 50 лет страна гремит, в течение 40 земля дрожит. Если ты глуп, будь с подобными тебе. Былое быльём поросло, увиденное правдой стало. Коли дарит друг, не смотри на цвет. Если друг подарил песок, спрячь его в ладонь, подарок. Чем появиться ветру во дворе, лучше пусть задами скачет враг. Чем девушка разведённая, лучше враг побеждённый.